Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Оже пыриськемъёслы но соослэн кузпалъёссылы улонни. Туннэ выль улон инты басьтыны сертификат вуиз Можга ёросысь Бадӟым Уча черкогуртысь Софья Канонировалы. Кылем кӧснуналэ Россиын ӟуч кылъя тотальной диктант ортчиз. Та нуналэ ик удмурт кылэз тодэмез но эскерыны луиз. Удмуртиын Бадӟым удмурт диктант радъяськиз. Удмурт лулчеберетэн тодматскизы но тодон-валанъёссэс возьматӥзы туннэ Удмурт кун университетын дышетскисьёс. Вылӥ дышетсконниын «Тау-фест» ортчиз. Туннэ элькунысь спасательёс Эгра посёлокын ужазы. Уйпал ёросъёсын бадӟым ву кузёяське. Глазов, Балезино, Эгра, Кез ёросъёсын улӥсьёс тудвуэн нюръясько. Ву ӝутскиз на, зоръёслы луыса, со люкаське Чупчи но Лоза шуръёсы. Ватка шур кошкем бере гинэ Чупчи котырын улӥсьёслы капчигес луоз. Ӧнерчиослэн чакламзыя, уйпалан тудву арня пумозь ӝутскоз ай. Шуэрес учыръёс нокытын пусъемын ӧвӧл. Югдурен тодматӥз шуэрес учыръёслэсь утиськонъя управленилэн кивалтӥсез Пётр Фомин. Солэн кылъёсызъя, Удмуртиысь сю коркаос тулыс ву улэ шедизы. Нокинэ дорысьтыз мукет интые поттыны кулэ ӧз луы. Шуге-леке шедемъёслы сиён-юон, дӥськут но кулэ луись мукет тӥрлык тырмыт дасямын. Тудву ортчиз ке, ыштонъёсты лыдъяны комиссиос кылдытоно, кулэ юрттэт сётоно, пусйиз элькунысь валтӥсь спасатель. Удмуртиысь гуртоос тулыс бусы ужъёсты мытӥзы. Элькун тӧролэн резиденцияз ортчем кенешонысен та сярысь ивортӥз гурт возёсъя министр Александр Прохоров. Техниказэс ньыль-вить ёросъёс бусые поттӥзы ини. Алнаш, Сарапул, Грах, Кияса но Вавож ёросъёсысь куд-ог возёсъёс трос арем турынъёсты но узьымъёсты усыяны потӥзы. Туэ тулыс одӥг миллион гектар вылын бусы ужъёс мынозы. Ӝыныез валэс юосты кизьыны ужпум пуктэмын. Кылемаз пудо сиён будэтыны чакламын. Кидыс элькунъя тырмыт дасямын. Ӟечлыксэ будэтон бордын уж мынэ на, нош удалтытӥсь сылалъёсын югдур котькуд ар сямен секытгес. Басьтыны коньдонзы ӧвӧлэн куд-ог возёсъёс чылкак удобренитэк кизёзы. Техникаен шуг-секытъёс луыны кулэ ӧвӧл. Тракторъёс но мукет техника 90 процентэз дасямын. Тулыс бусы ужъёсты ортчытыны гуртоослы одӥг миллиард манетлэсь трос уксё келямын ини, шуиз министр. Алнаш ёросын тулыс бусы ужъёслы умой дасяськизы. Туннэ 100 процент палаез ик техниказы дась. Зоръёс ӧз люкетэ ке, соос ини бусые потозы. Но кидыс, удалтытӥсь сылалъёс дасян ласянь ужъёс азьланьтӥсько на. Горюче-смазочный материалъёс сярысь ке верано, значит, туннэ практически со милям 75 процент дась ини от потребности, шуиськом. Кидысъёсмы тырмыт, но ӟечлыкез со туннэ 87 но кык десятых кондиционноез. Но мон малпасько, значит, ӟеч кидысъёс басьтон мынэ на, так и матысь дыре ми сое 90 процентлэсь вылӥегес ӝутомы. Карын улӥсьёс нимаз хозяйствоосын но фермер возёсъёсын поттэм ӟечлыко сиён-юон басьяны быгатозы. Котькуд толэзьлэн нырысетӥ кӧснуналаз Ижкарысь шор рынокын гурт ваньбурен вузкаронъя ярмарка ужалоз. Со радъяське гуртоосты асьсэ доразы поттэм ваньбурзэс вузаны кыскон вылысь. Соос вузкарамзы понна коньдон тыроно уз луэ. Нырысетӥез ярмарка ортчиз ини оштолэзь кутсконын. Таӵе ярмаркаос котыр ласянь пайдалыко луо. Гуртоос доразы будэтэм ваньбурзэс вузаны быгато, нош карын улӥсьёс ӟечлыко сиён басьтыны. Азьвыл радъяськылэм ярмаркаосъя вераны луэ, калык витье таӵе вузкаронъёсты. Угось гуртоос картошкаез, бакча сиёнъёсты, емышъёсты асьсэлы шуыса будэто. Соин ик со ӟечлыкогес луэ. Туэ Удмуртиысь Быдӟым оже пыриськем 85 ветеранъёс улон интыен герӟаськем ужпумъёссэс сэрттыны-пертчыны быгатозы. Солы федерал коньдэтысь 105 миллион манет вуоз. Нош кулэяськисьёс 116 адями. Туннэ выль улон инты басьтыны сертификат вуиз Можга ёросысь Бадӟым Уча черкогуртысь Софья Канонировалы. Быдӟым ожысь ветеранлэн кузпалыз туж возьма тулысэз. Роман Вагинов азьланьтэ. 92 аресказ но Софья Канонировалэн сайкыт йырсазез но, лэчыт визьмыз но бордаз ай. Туннэ солы федерал программа чотын выль корка яке квартира басьтыны сертификат кузьмало. Мы очень рады, что вы в крепком здравии, духе, и желаем вам всего-всего самого наилучшего. Огромное вам спасибо за работу. Аслаз юртэзлы но Софья Григорьевна чик уг ӝожтӥськы, ма сыӵе кыл ожысь ветеранъёслы но со вакытэ будэм улэмъёслы чик тодмо ӧвӧл. Картэз Николай Петрович 1934-тӥ арын службазэ кутскиз. Нырысь финн войнае пыриськиз, бӧрысь ини фашистъёсын нюръяськиз. Одӥгаз ожын со сӧсырмыса, вордӥськем палъёсаз паллян китэк бертӥз. Столовойын ужан дыръяз сое армие басьтӥзы. Отысь со армие кошкыса, со ӟуч музъемез лёгаз тямыс ар. Тямыс ар ветлӥз со. Вот ранить луыса бертэм бераз тӥни сое пуктӥзы сельсоветэ, председатель сельсовета ини ужаз. Ачиз Софья Григорьевна школаын но, колхозын но ужаз. Егит дырызлы трос ыштонъёс, секыт аръёс усизы ке но, нокыӵе йыркуръяськон сямыз солэн ӧвӧл. Улон шоры котьку синмаськыса но яратыса учкиз. Туннэ но тани со возьма тулысэз. Соку ульчаын туж шулдыр, шуэ ветеранлэн кузпалыз. Яратыны кулэ, ужаны кулэ, сюлмысьтыд хоть кыӵе уж мед луоз. Ми война дыръя секыт вал, пудо-живот, валъёсыз нуса кошкизы но, ми скалъёсын, ошъёсын зерно нуллӥськом вал. Одӥг мешокез тыбыре понӥськод но, 93 пагӟаез тубиськом вал черке ю нуллыса. Мы очень рады, что наши вдовы, в общем-то, живут в хороших, достаточно хороших условиях. Рады, что родные, дети не оставляют их. И, конечно, я думаю, что вот это внимание государства, вот эта возможность приобрести благоустроенное именно жильё для жителей сельской местности очень важно. Куать ар ӵоже Можга ёросын гинэ таӵе сертификатъёс федерал программа чотын сётэмын Быдӟым Атыкай ожысь 55 ветеранъёслы но пал кылем 38 кышнооссылы. Юрттэт висъямын ваньмызлы, туннэ черод ворсамын, ивортӥзы ёрос кивалтӥсьёс. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы котырес утялтон ужъёс кутскизы. Ижкарын кылем кӧснуналэ нырысетӥез субботник ортчиз. Табере соос кӧснуналлы быдэ радъяськылозы. Кар кивалтӥсьёс вань калыкез та ужрадъёсы пыриськыны курыса вазисько. Субботниклы куазен удалтӥз, соин ик мажес но чужон кутэмъёс ӧжыт ӧй вал. Кар кивалтӥсьёс дышем сямъя Ижкар администрация вӧзын утялтскизы. Ульчаосын сяна, котырес чылкытатон ужъёс мынӥзы паркъёсын, стоянкаосын, шайвылъёсын но скверъёсын. Валтӥсь ужъёс быдэстэмын луыны кулэ Вормон нуналлы, нош огъя котырес чылкытатон, чеберман ужрадъёс кыстӥськозы Ижкарлэн нуналозяз. Субботникъёс улсын писпуос но мерттэмын луозы. Бадӟым удмурт диктант гожтэмын. Вуоно пуксёнозь, 26-тӥ оштолэзёзь табере ужъёсты возьмасько. Вань гожтэтъёсты, ужъёсты одно ик эскерозы но дунъялозы Удмурт кун университетысь кылчиос. Одӥгаз арнянуналэ валесысьтым султыса оло вуи, оло ӧй, Ижкарысь Пушкин нимо ульчаысь улонниысьтымы эсэ жингыртӥсь луиз. «Мынам Удмуртие» радио пыр диктант гожтон витетӥзэ радъяськиз. Котькуд ар сямен текст лыдӟись — Удмурт кун университетысь ӧнерчи. Меӵак эфир пыр ужан амал шӧдскымон висъяське. Солэн вань пӧртэмлыкез, кызьы тон ужаськод аудиториен и радио пыр. Радио пыр гожъякум мон уг адӟиськы гожъясьёсме аслэсьтым, и мон шӧдыса кулэ лыдӟыны аслэсьтым темпме, быръисько, куара золме учкисько, кызьгес валасалзы кадь-а, уг-а шуса, тӥни озьы, тӥни. Но кылем арын гожъязы и сыӵе шуг-секытъёс кылдӥллямтэ кадь соослэн, малпасько, туэ но мон азьлань тодыр сыӵе аслэсьтым методикаме. Гожъясьёсты адӟыны студиысен луонлык ӧвӧл. Вуттӥя калык лыдӟись сьӧры, уг-а кылдо чакламтэ могӟетъёс, та ужпумез сэрттон вылысь котькуд аре студие вуэм куно диктант гожтэ. Меӵак эфирын бадӟым удмурт диктант пыриськон котьку но бадӟым оскет. Соин котькудӥз куно рос-прос дасяськыны тырше. Тодам вайи удмурт кылын дышетӥсьмес но Сеп гуртысьтымы Владыкина Альбина Александровнаез. Конечно, тодам вайыны туртӥ падежъёсты но, пие куинетӥ классын дышетске бере, мон сое сразу книгазэ кутӥ, тодам вайи. Собере консультация но мон басьтӥ филологи наукаосъя кандидатлэсь, Татьяна Геннадьевна Волкова вань сыӵе, соин вераськимы, кенешим, со монэ морально настроить кариз. Кызьыгес диалогъёсты тодамы вайим. Диктант чакламъя гожтэмын, ужъёс кутӥсько 26-тӥ оштолэзёзь. Бӧрысь университетын Удмуртиысь журналистъёслэн огазеяськонзылэн юртазы но радио пыр диктант гожтэмъёслэн ужъёссылы дунъетъёсты «Мынам Удмуртиелэн» сайтысьтыз шедьтыны луоз. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ синпелетъёслэн но историен герӟаськем интыослэн нуналзы. Пусйиське 1984-тӥ арысен ЮНЕСКОлэн пуктэмезъя. Юнматэмын культурая но история объектъёсты но интыосты утёнлы саклык висъян вылысь. Та нуналэ егитъёс но нылпиос понна экскурсиос, памятникъёсты утёнлы сӥзем кенешонъёс радъяськыло. Удмурт калык понна дуно но дано синпелетъёс, историен герӟаськем интыос ӧжыт ӧвӧл. Котькудӥз сьӧрын история, калыкмылэн ортчем сюресэныз герӟаськем тодон-валан. Соос вашкалаеныз герӟет возё, вунэтыны уг сёто. Нимаз инты басьто данэ потэм адямиослэн улэм коркаоссы, музей-юртъёс. Таӵе музейёс бадӟым уж нуо нылпиослы атыкай музъеммес, шаердэ, калыктэ гажан мылкыд пыӵатон ласянь. Тодматскизы удмурт лулчеберетэн но возьматӥзы асьсэлэсь тодон-валанъёссэс. Удмурт кун университетын туннэ «Тау-фест» нимо ужрад ортчиз. Фестиваль вылӥ дышетсконниын куинетӥ арзэ ортче. Мар понна «Тау» шуо «Тау» фестивале пыриськисьёс, вералоз Анастасия Тутаева. Удмурт калык сиёнъёсынызы жюриез паймытыны тыршизы Удмурт кун университетысь студентъёс. Ческыт шӧм сяна валтӥсез — пӧраськемлэн аспӧртэм тусыз. Самый большой перепеч, который смогли сделать, это перепеч с картофелем и грибами и мясом. Пӧраськисьёслэн таӵе вожвылъяськонзы «Тау-фест» улсын арлы быдэ радъяське. Котькуд институт дася нимысьтыз сиён-юон. Ужрадэ мылокыдо пырисько огъя улонниос но. Тани Елена Ермакова огъя улонниысь эшъёсыныз перепеч пӧранлэсь палэнскиллям. Таиз пыжиськем котькинлы тодмо ини, калыкез мукет удмурт калык сиёнъёсын но тодматыны кулэ, шуо. Вань сыӵе традиция, то, что удмурт адямилэн куинь этап улоназ луэ. Куинь сюан, и куинез ик со сюан ортче хворостэн но чечыен. Хворост удмурт-а, мар-а сиён? Хворост удмурт сиён. Со вӧйын пӧзьтэм нимаське удмуртлэн. Сое сиё северной удмуртъёс. «Тау-фест» Удмурт кун университетын шулдыр праздниклы пӧрме. Ужрад улсын котькуд институтысь но огъя улонниысь командаос удмуртъёс сярысь тодон-валанъёссэс эскеро. Со понна университет пушкын сяна урамын но тунсыко площадкаос ужало. Отын вожвылъяськон чотын мылкыд карисьёс удмурт сямъёсын, эктонъёсын, шудонъёсын тодматскыны быгато. Одӥг ласянь, удмуртъёс асьсэос мылазы вунэтэ, мар соослэн вань, мар соослэн ӧвӧл, но ке шуоно, егитъёс трос уг тодо ни. Тужгес но городын улӥсьёс. Мукет ласянь, Удмуртиын улӥськом бере, и татын улӥсьёс сяна палэнысьёс татчы трос ветло дышетскыны. Соос но мар но со мед тодозы удмуртъёс сярысь. Таӵе ужрад удмурт студентъёслы асьсэды рос-просгес шӧдыны но быгатонлыкъёссэс вӧлмытыны бадӟым юрттэт, шуо университетысь дышетӥсьёс. Арысь аре удмурт егитъёс еногес асьсэды возьматыны кутско, палэнэ кошке возьдаськонзы но. Но со сяна тунсыко мукетыз. Проектэз малпаллям студентъёс, кудъёссэ нырысь-валысь малпалод, удмуртлыклэсь укыр палэнын луо шуыса. Это придумали студенты. Причём студенты даже не факультета, в то время ещё удмуртской филологии, а это придумали студенты юридического факультета. На одной из наших учёб выездных, ежегодно мы выезжаем, ребята придумали, защитили этот проект. А раз это надо студентам, значит, мы чем можем, помогаем, создаём условия. Арлы быдэ сямен ик, туэ но «Тау-фест» йылпумъяськиз тужгес усто асьсэды возьматэм институтъёсты дунъянэн. Нош чапак та минутъёсы студентъёс «Тень Алангасара» нимо нырысетӥ чеберлыко удмурт киноез учко. Анастасия Тутаева, Роман Вагинов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Братина» кубок понна вожвылъяськонъёс азьланьтӥсько. Та минутъёсы Ижкарысь Йӧ дворецын «Ижсталь» Альметьевскысь «Нефтяникен» шудэ. Вылӥ хоккей лигалэн финалаз матчъёс кутскизы 13-тӥ оштолэзе. Командаос кык пол пумиськылӥзы Альметьевскын, нош толон Ижкарын. Куинь матчъёс бере «Нефтяник» асьме командаез 2:1 лыдын азьпалтэ. Маин йылпумъяськоз туннэез пумиськон, ӝоген тодмо луоз ини. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.